Mɛ e ɖɔ Dah Akponon nɔ zun nyɔ̌nu lɛ́ɛ, mi kpɔ́n énɛ́ ɔ́ din. Bɔ è couche ɖo ayǐ jɛ́ sín yǒnu tɔn, c'est-à-dire coton ɖo ayǐ jɛ́ sín yǒnu tɔn, kabǐ papier hygiénique wɛ é dó dó go ɔ́ ná, é dó blá couche ɔ́ ná bɔ nǔ ɔ́ má poser ahun. Bɔ é ɖo ayǐ jɛ́ sín yǒnu tɔn ní bɔ é ɖo mlánmlán dán wɛ ɖo mɛ ɖěvo sín ahan kɔn, gbɔ̌ dó nu jɛ ma mɛ ɖɔhun, bó ɖo bléblé dán wɛ, nyɔ̌nu sɔ́ axi kwɛ́ ɖu ɖɔhun ɖo mɛ mɛ, bó ɖo we ɖú wɛ bó tɛ wo santi ɖɔ jí ɖé. Période e mɛ mì ɖe ɔ́, nǔ e mì sɔ́ bó dó gǒ ná, nǔ e mì sɔ́ bó wlí mìɖée ɖó te ná é ɔ́, nǔ ɔ́ ko jɛ ayǐ sín glɔ̌ mitɔn bó ɖo gblɛgblɛ dán wɛ din. È wá yi mǎ santúsu ɖo morgue, bó cimetière, bó lɛ́ kɔ bó xwe xwé ná, bó ɖo mlamla dán wɛ ɖo fínɛ́, bɔ é nyɔ́ we ɖu hú mɛ bǐ, bó ɖo kéŋkéŋ wɔn dán wɛ. Nǔtɛ́ tunwun e sín kɔ ná ylɔ́ dó wǔtú tɛ nya, bɔ gbɛ wɛ nyí nɛ́ din nya. Ahan mɛ ɖé bó nɔ xɔ ɖo période mɛ, xɔ si vo ɖo xwé bó dó kɔ ná ɖó do bó sɔ́ nǔ ǎ, bó ɖo énɛ́ ɔ́ bló wɛ ɖo mɛ mɛ wɛ. Bɔ éyá mi nɔ Dah Akponon, nyɛ nɔ zun nyɔ̌nu, nyɛ nɔ zun nyɔ̌nu, bɔ nǎ ɖo mɔ̌ din bɔ è ma ná zun nyɔ̌nu ǎ? Nyɔ̌nu ná ɖo énɛ́ ɔ́ bló wɛ bɔ è ma ná zun mi a? Jǐmakplɔ́n émi, éyá ɖé lɛ́ɛ nɔ wlán dó commentaire mɛ, mi ɖě jí, é ɖo mɔ̌, a mɔ asi ǎ. Nyɛ ɖo asi ba wɛ, nyɛ mi dɛɛ ba wɛ ɖɔ mi wɛ ǎ. Mi dɛɛ nyí asi ɔ́, nyɛ ma ná da mi ǎ. Kpɔ́n nǔ élɔ́ lɛ́ɛ, yaka mɛ otɔ́ é, hɔnví hɔn sá nyɛ mi nɔ sɔ́ ɖu lɛ́ɛ. Jǐmakplɔ́n nyɔ̌nu, tomɛ hɛn gblé tɔ́ lɛ́ɛ. Bɛtɔ. Ma ya ba kɔ do kɔ ma kɔ veste ɖokpó. Ate mu ka bo mu xɔ. A xɔ veste ɖokpó bo te mo te ko. Veste ne o. Ko ya ko la ko bo fi bia. El Toro, hwɛ ɔ́ wá ma ɖɔ xó jɔ xó nú we. Un ɖɔ ná zun we wɛ ǎ. A ɖǒ nu aɖɔ dó tó ɖɔhun we ɔ́. A ɖǒ nu avɔ pièce ɖokpó, a ɖǒ nu tó hɛnya hɛnya lɛ́ɛ gba sá mɛ ɖɔhun towe ɔ́. Ta ba tó kúzo ɖɔhun towe ɔ́, nu raba ɖɔhun towe ɔ́, a ɖǒ ta nǔkúkú ta ɖɔhun ɔ́, kpɔ́n nukún ho e ɖó, e ɖe aga e tɔ́n sín yɔ mɛ ɖɔhun towe ɔ́. Hwɛ ɔ́, nǔtɛ́ président Samuel nɛ́ ɔ́, nǔtɛ́ é ka wa nú we? Ɛ̌? Mɛ ɖě ɔ́ réalisateur wɛ, mɛ ɖě ɔ́, caméra sín azɔ̌ é nɔ wa, bɔ hwɛ ka nyí hansinɔ. Gbe towe nyɔ́ se ǎ có ɔ́, studio towe lɛ́ɛ nɔ wa azɔ̌ bó nɔ bló gbe towe ɖó bɔ a nɔ ɖo nǔ ɖé ɖɔ wɛ. Tókúnɔ ɖɔ nú ɖó han mɛ fínɛ́ bɔ è ko nɔ yí gbe ná, bɔ mɛ bǐ yí gbe ná bó wá accepter we dó mɔ̌, bɔ a tunwun cí ɖo gbɛ towe mɛ ǎ. Bɔ è yí gbe nú we ɖó mɔ̌ bɔ a nɔ ɖo xó ɖokpó ɖokpó ɖɔ wɛ, bɔ é nɔ nyí ɖɔ jí han ji a ɖe. Bɔ è yí gbe nú. Jɛ́n hwɛ kpó mɛ ɖě kpó ɖó problème ɔ́, mi ma ná régler jlɛ mitɔn bó ɖɔ a? Ɖětɛ́ nyí bǒ dán sínsɛ́n nú mɛ, hwɛ mɔ bǒ dɛn hwɛ ná ɖó mɛ a? Hwɛ ɖó bǒ có ɖo gbɛ énɛ́ ɔ́ mɛ ɖo fínɛ́ a? A ɖǒ bǒ, cóbɔ gbexan ma ɖo kɔ nú we a? Nyɛ vɛ́ ɖɔ mi ɖó nǔ ɔ́, mi ná zé nǔ ɔ́ bó hɛn miɖée ná. A sín aglo xomɛ wlí ɖo fínɛ́ a, bó ɖó nukún kpan mɛ e nu gě bó dó amlɔ jɛ ali towe ɖɔhun, bó ɖó é to ɖó ɔ́, winnyá klɔ́n hu hwɛ a? Ɛ̌? Président Salomon nɛ́ ɔ́ kpó hwɛ kpó ɔ́, nɔví nɔví wɛ mi nyí, gbe ɖokpó ɔ́ dó wɛ mi ɖe, bɔ mi si ɖɔ xó bó comprendre miɖée wɛ. Ɛ̌? Bɔ nǔ kpɛví ɖé wa mi gbɔn, a ɖó bǒ, mɛ nǎ ɖó mɔ̌, ée a ɖo énɛ́ ɖɔ wɛ dɛn, nǔɖé wá yi wa mɛ ɖě ɔ́, ajiji mɛ ɔ́, yě ná wá hɛn we wɛ. Mi nɔ bí ɖěbǔ ǎ, bɔ a nɔ wlán nǔ mɛ ɖɔ è nǐ bló, è nǐ ba mi mɛ nukɔntɔn nú mì, mì ná ná mɛ sɛ̌nkan nú mì. Hwɛ zun awo, nyɛ mǐ lo xá sá kɔ ná a? A ɖǒ ɖu awe fínɛ́, a ɖo nǔtí jí wɛ to ɔ́ mɛ wɛ a? A ɖo concert ɖě mɔ wɛ ǎ, mɛ ɖě tunwun we ǎ, mɛ ɖě yí wǎn nú we ǎ, mɛ ɖě nɔ ylɔ́ we dó fí ɖěbǔ ǎ. A se français gbe nyɛ ɖɔhun ǎ, lo kɔn ɖo nǔ wlán ɖó wɛ ɖo fínɛ́ wɛ. Ɛ̌? Ta kpɔ́n ɖokpó gán ɖɔhun towe ɔ́, kpɔ́n nukún e nu yɛ́ɖɛ́ɖɛ́ɖɛ́. Nǔtɛ́ ká nyí mɔ̌ bɔ mi nɔ ɖe wá jí a? É to ɖó ɔ́, hwɛ agbaha. Ma ɖe bónú e mi dɛɛ nɔ ɖe bɔ è nɔ zɔn Agbǒmɛ lɛ́ɛ mu nɔ ɖe Agbǒmɛ lɛ́ɛ ko, nyɛ ba mɔ nú we ǎ. Un sɔ́ ná se ɖě nu towe ǎ. Nu atín sá ɖɔhun towe a hɛn a dín. Que ce soit pour rire, apprendre ou simplement passer du temps à regarder des contenus amusants, il y en a pour tous les goûts sur cette chaîne. J'espère que cette vidéo vous a plu et qu'elle vous a permis de découvrir de nouveaux contenus divertissants. Merci d'avoir regardé et à bientôt.